Ibo temeshi sabangbo shungli iba matam süka, daga Tsüngremer maongka, tapti aoka, daga ibo chungja yimdi babo, ke tekem kuder liger ala, ba sa tesa ni lemsamya. Ke temen Tali Tsüngba, ken Chajinger, ni anu ana li, anu tia, abang sha jar. Ni ba sa liger ado, tekem kuder liger ala, ni tesa lemsamya. Ami kunang ane, tia manang ola tama tejeni ni, tia manang ola tama tejeni, isa ana chaketang chao, ni ne, isa mung sedinga ne, lemsamya. Hallelujah. Ni tekemi, Dimapur kibonga abinera, saka jemang sensitangra, tajala muzai mine ni Sunday school chair la, mua tsülang liangra. Ni school ne Bible ne zütungwa, ni anu tosubine ayara tesaka takala ni ajaja. Daja ni ne Bible ati a tejin lung ya, tola kusukong ne ngai. Ni tokoloke aya advance chaya. Tsüngrem ne metaurang ki shaliako, ni ne Tsüngrem ne miba yimli memetelang ligera. Ni tsaka jemena liga raba maogo, ni na ami kulanga, tajang teket, koba iru birang raka lija, ala ni tsaka jema mazuk lalang ni ligera. Te ni tsaka jemena liga ayimgo, liga raba maogo, yunga kidanga yunga imchanga naka, kini, teja kama honggo la, jenang oyo kwang ne. Chuba jawa ne, ni ami ayasang chame chame chaja. Ni kenu ne, ni atemeke arua sinep kinu waka, keba zai, Tsüngrem nang ne, tsaba jemba mina lukpianga, anu taru anu tetsü ni misu yaka teja, Nang ne azu kanga de, kenu ne ayang tamang ka sarasadem ligira. Teka, ni ne Tsüngremer taochi yimli zü nungtila, ni tsaba jemba zü, mepila shang ya. Aidang jemba maja, ni ne muli tsa den zü, ni muli business ka chini ya. Ken mapang ao ni iba la zü metemer yimshiter, ni rang business ka chini ya, muli business ka chini ya, ni ka tsaka jemer de iba mapang o. Kentei, national bill tsüka, sarasadem maka lija. Iba mapang tsü, kenui sarasadem maka, sarasadem maka, ni atem maka, sarasadem maka liba mapang o, kenui, idang sinep bill, sejok. Teja iba tsü, pa tevi nuzabi, tsüne meteter, nura, kenetsü, lir, kedang na phone jar. Teka ni tsaka jemela, o metem sorten tsü, tsaka jemela liga rai, ni ne phone tsüla metsüla lang switch off tsü. Tera tameta o ni, akina shilang ara ko, yunga kitangar, atiano yunga imchang lok tsü, atenela tsü, ai, ne nusi ko, tayo, nang jo, nang chang lang chang. Nang jo tatsü tejen ter ne nunüka sar, kidang kitsüngana sar. Nung, nung, ta, Malaysia, Malaysia, ta, na Malaysia o. Tsüngrem ne, ne nu, alima wina pila ka nu ajuku ta o. Ka mulung tsang o. Ami lak ne Tsüngrem temi, ka mulung tsang o anja. Teja memelang ni next year la yo. Paji zere, pa tuli nungzari ne, joko nenu ide jayuba, nang Tsüngrem, temenen shiba la Tsüngrem, Tsüngrem kia ni ne, sarasadem kia wa lio, pa ne wa mir, wa mir, ta kena wa sumse, ta jari ni ne, waru ta menungji. Tenu de tesü tekümdang, ayuba mesena chire, tesü tekümdang nurwa, Miracle Home ta jar. O, na pasa chau baliba, atika kümde chau baliba, kine nurwa. Nurwa ba zo. Semi o, asemi ba o, sarasadembi, sarasadembi la, Tsüngrem saya dia, teba ze bio. Sarasadembi, sarasadembi la, asemi ba o, kenui, isa metem nang ikümjok. Isa metem dangi, yula tsüka chiteka, tsaba chila, tesemai talo ya sana chiteka, kümjok, tayo, ayo. Pi Tsüngrem sa iliu ya dani, pani zo kendo, kuli, tekam na zo, sana chiteka, kuli ja. Iba mapang zo, Tsüngremer shinung alibi ubi da bilam ni. Iba mapang zo counselor Reverend Lara aja, Mary Kalomjo. Atiga ako nena ala metem sür counselor loktsüna tali tamang niker sar süden dense. Teküm kaket laishiba, züngiba, achu temiba, sara sütemiba, tali, tanana tungana. Tunga kibong, jenjang tanga mapa tsüyaka, ni ba züko, tungane sayo tsüge lutsü. Tani tai jabane Tsüngreme sembu maoka tsüiba zü ni, metem sena tekem liyonga, ni tanima temeshi sabangko yonglir, yugo isa chungja yimbiba, purangko, tekemba teraksa jani, teke, Tsüngreme yimlia ogo, tanila ni, tunga madangbo, ni marutsü, sami yonga ni, Tsüngreme kümako ni de kuli jamiba tsü, tanila ni laishiba ka züngshiter, achuba atemshiter, sarasadem ka chatir, ni de kuli kichir, ta, tali chaka, yugo atiga ako nena, ni, ayaniba, ta tine, tunga ni connect süa. Yonga, ni atemaka, sar atemaka, iba teshi shia maina ni, tani samongo yonga kuli jaro. Iu ni na tsüngli rabo, tsüngli bibo ta tanü loke, anu di damo. Abang chunga lo, ta, tevir, tamang, tir, silanga, ala abang chunga lo, ta, temulung memeranga isa aküm lir tetsa liga arishi tiba mako. Tsüngrem sa kashibang ni de, ni ne, ni kuli ajanga lemsateper. Aya pengar. Hallelujah.